Teche' b'a jatva'l ex va' ni ilon chan o' cheel, jatva'l ex unpajte va' ni ab'in chan o', ek'ultaj ma'l iq'iila'm, ta'ntiixh b'a sete va' ni xekeb' chan ti' ib'ii u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil tu unq'a redes sociales, echkole' tu Facebook, tu YouTube unpajte. Cheel ato' b'a k'atz aak qitz'in qatzik va' tuk tal chaak va' isuuchil sqe ti' unq'a nimaj yole' va' at chit na'ytzan va' ye'xhkam ni b'anb'elax ve't cheel. Echkole' b'a ti' unq'a ve' niq'iila tib' uxhchil tulaj ikab'al, tulaj e totzotz ta' chaak yes. Cheel b'a la uch aala chan sqe va' jab'iste unq'a nimaj yole' uve' tetz chit k'uy kumam. K'ultaj va'l b'a'nil ek'u'l tuulb'al u q'ii uva' cheela', inb'ii in Chi Paxhku', in atil in tu tenam Tx'aul, atz jatva'l ex qitz'in qatzik uva' nik tab'i tib' u kuyolb'al, at ex tu K'usal, atz at ex tu Naab'a', atz k'ultaj va'l b'a'nil ek'u'l tuulb'al u q'ii uva' cheela'. Eche' uva' nik tab'i uva' aq'onvil tetz u Jejleb'al K'uy Yolb'al, jab'iste inq'a ek'b'al atz inq'a itiichajil inq'a k'uy kumam uva' snaaya. Axa tzi', eche' la aq'ot va'q otzotz. Nikich isoli tib' inq'a xaol, as ni soli tib' inq'a qitz'in qatzik, kam nib'an sb'axa, axa nik ichok'ox u qub'al. Ya'ne, nik tal ixeni, maj ichajli u qitz'in qatzik uva' atok ka'b' tuul u otzotz. Avuk'ul chaq'eeli, atz maj la uk'ul u xuq'elu'l, tzi' tz'urtz'ub'al. Pet cheel, tz'ejxi yetz ve'te', atz ye' ve't nik ichok'ox qub'al, atz b'ex kuxh ve't ok va'q xaol tuulb'al va'q otzotz. Jit tetz eche' snaa ye' tan nikich iq'iila tib' inq'a xaol, as nikich tal tib' ichajli inq'a xaol, as nib'en ok inq'a xaol tuul otzotz, nik tel va'q itxhem, tuul niku' svatz aqi. Ta'ntiixh see as la uch aala chan sqe eche' unq'a ixoj uva' at tu txaa ch'o sti' as kam unq'a nimaj yol, kam unq'a txaa va' ye' la uch ib'anat unq'a ixoj va' txutxa. Oj uva' kat ok yu'lb'e ma'q ixoj ti' va'q iyaab'il, eche' oyb'al tiichil, la iqej ve't u k'uya' atz ma'q u talib', kam b'i q'a txaa la tal u talib' ste, as la tal u q'esla ixoj ste, tul b'a'n la el kaapun, atz b'a'n la talal vine', atz b'a'n la ich'ii vine'. At uva' tuulb'al ve't inq'a q'ii inq'a cheel mas nik iku' ve't inq'a ne' yaab'il, atz at uva' mas nik toq' ve't inq'a ne', tan antx'a' inq'a ixoj nik txajsan inq'a ine'. Ech ixkoj uva' snaa ye' tan atich inya' horario ti' tel inq'a ixoj totzotz, maj la b'en sq'ala'm xe' itxutx, atz maj la b'en sku'q'ii xe' itxutx, ye' la uch ixaaon ich inq'a ixoj chaq'aal q'ii. Kam nib'anax cheel, at uva' chaq'aal q'ii, tz'inel ve't q'ii nixaon inq'a ixoj, eche' sti'ile' uva' mas nik toq' inq'a ne', atz maj nik ku' inq'a ne' yaab'il, tan antx'a' inq'a txutxa nik txajsan inq'a ine'. Va'te paqtis sti' ministeer inq'a txaa. Mamala kuxh txaa e koj la atka, alok toj va'l juunil sete. Eche' inq'a txaa, eche' inq'a va'q ixoj ye' la uchi la ik'oni va'q sivan, va'q jul. Tan jatu la ch'ii ve't vatz ine', atz maj la kam ve't ine', ye' tootzajle tal la ik'aja. Eche' va'toq ixoj paqte inq'a oyb'al ve'te, ye' la uchi la xone' va'q ixoj vi' va'q sivan. Kam sti'il, tan mas al ve't tan ima u ne'. At uva' nik tal inq'a xaol uva' ye' kuxh isa' va'l vine' yol, atz mij kuxh nisa' vine' uva' la taq' va'q itz'ab'al va'q kam va'q in kitza'. Kam sti'il tan a' txajsan ma tan, oj nit xone' va'q ixoj vi' va'q sivan, tul mases aluxh tan ima inq'a ne'. Va'te paqtis sti'. At uva' at inq'a ixoj inq'a ye' ni qeone' va' ech kuxh te u txaa chiche', pero nikxh tela' u txaa. Oj ye' ni qe inq'a ixoj aal b'a'n uva' la b'an ve't inq'a txaa, tul josq'i la talal inq'a ne'. Ta'ntiixh b'a sete. Ex unpajte va' kat isa'b'ela chab'a va' la kuch'oti cha itzi' asta qa' cheel unq'a txumb'ale' va' ootzilo vi' u tename' va' ni ilon chan o' tu ilb'al ch'ich'e' va' asta koj qoksa chab'a ti' chaak jank'al unq'a itxumb'al aak e' va' kat taq' cha ootzilo sqe ti' va' skuyolb'ale' as ti' u qatine' unpajte. Utx'eb'k'ula chaj ve't o' tu ma't q'ii tuk' kaataj txumb'al. Ta'ntiixh sete. Ka'ilo nichemon upale.